7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arjuitha. Inut Khorsing Rongphar pu amonit akorte kebi apiso mate akorpi aphan katpon lenjui. Tongklok Klam Secretary Ingti arong along kedodun Robin Rongphar alanglitum hem angbongsi hem rit kachipri. Kedamtang ni phai krekethom Phaikuni chiklo Theman arni Robin Rongphar alangli kopai kelangno pen ajok adap alangli chor Basapi Ingtipi abang bit along hong a-ok kachonam dunji pu pen apinan along pen tangka chohang ponsi bangso along hong a-ok kachonam dunji pu pen atepohai mate ahem asor a-ik vek Khorsing Rongphar pen katrapjui. Pini an niphli plengtanglo. Kekatrapjui arloso anatthu asomar bangkethom piso mate atepohai anatthu asomar bangpho. Pini an niphli kepleng anke asomar atum abang bihek hak pen pupu asomar atum kachiri mekri meklang chothekthe jundekthe si kachiru hangjo. Tangte kekatrapjui atum abang kopi koson pen lone akorpi hai lapen atepohai angbong ning kachechor pen katrapjui pu abangke ili Karbi akhai along ke aron kali. Lake kechokche binong lapen pu kesung kephovek abangphu Robin Rongphar ahin pen amena achor lapen a-ik atum banghini aphan setame kachiningri pon ke asomar aphan chemathara prapjin pen puthot hem kachevangji aphan si chiningri pon. Athe asomar atum cholongle junongle pusi joparni chak nangprongpo. Lasi un an akeprap pen hem kachevangthuji aphan acheklepo lapen apai anatthu pen setame chiningri pon. Lapen alanglitum aphan madu abangphu abangphi ta theklong tame la 789666130 lapen 8861833702 bangso number along birta iknon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arjuitha. Neli men lake Robin Rongphar. Neli rong amen Tongklok Klam Ingti arong. Kopi ajoine si nangli pini pherangke me kephai nangkoklo, laso alam aputhak nangli ahin pen klardak alam kethan pachini-ik tha te. Nanglitum aphan neli nangkephai nangkok ke sahar tum. Si kopai kelangno abangphu sonsi neli kemat-ik detlo. Alam abang ke neli ta asonsi ne pu abang ke neli ta chinine. Alangtum keme kehingno keklem kedam abang neli chinine, neli aphan nangpinkhat abang ke lason alam ilem pen neli kani ason hesar tu. Pen kethan jai me kesonsi neliphan abang ke ajeng dunnon, ingda dunnon pupo. Ke neli ke ajeng dun api arni abang keme kehingno neli kethek dundetlo. To an abang neli ke ring dam chinidundetlo mati. To me hala kedamji arni abang ho ke neli si chetoibe. Ok an dunnoi pulo. Menmen lapu a-ok to nanglele, abang ta nanglele, mati menmen si ave-ik rapetlo. Ahoklo sa, neli hem asor chokadunjuilo. Arni abang ke Bristibar. Pini pen ni ko-an dopo? Pini pen ke niphli bak doi ko bon. Halaso abangphu along kadunde aphrang nanglitum angbong pini kachobohong kachohuri lapuson do-ik ma? Ave sa. Ave. Tangte non nangli ahin pen la banghini kat-ikjuilo, lasi nangli ahin pen kopi si chiningrikji nangli ahin pen? Neli ahin pen chiningriji alamthe abang ke lapuson lo jo. De nahok le do, nahok le dam tame la banghini arleng aphan nangri pira nangvanpi tha pialun gitu. Tangte non nangli hem asor kekadunjui amen abang koson ne? Neli hem asor amen ke Basapi Ingtipi. Ante hala ke katpon abang ke? Khorsing Rongphar. Hala abang ke arong konat ne? Dak lo. Rong sivat lo. Korte apok lo. Nangli korte apok si pon-ikjuilo di? Kalang-iklo. Neli pudunji pu alam abang ke, mane alanglitum ladak neli ni pen ladak non akleng hai latum mane chokarapjuilo mati. Lasi alanglitum non konat ni kekat hini atum chinidal he, konat ni do chinidallo. Lasi la osomar bikrai krailang, puta bikrai lang, hapu osomar bikrai lang, puta bikrai lang. Lasi alangli tohan mane jinso kanghon kajinso do, mate kanghon kajinso pen mane nahok le do tame hem chevang pen. Kai ason mane hem ako choboche chunangpo si neli pen mane pudamji. Athema lahai osomar bikrai krailang jinso meme ili kelang nonta. Lasi nangtum aphan ta lasi nangchephai nangkok nang mane. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakni kurvangthu kardom.